नाम विनल प्रकाश है, गोल्डन तमुआ में रहता है और सबको रेडियो फिजी टू सुने, सबको लाइक करे। रेडियो फिजी टू, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vakadeitaka na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ni na tomana na matanitu na kena vakabibitaki kei na kena cuqeni na vuli ena noda vanua. Ena nona dolava na valenivuli vou ni gonevuli ena tagede ni sova ni vuli se kindergarten ena koro Suvavou nikua, e kaya o Bainimarama ni tuvatuva oqo ena vakadeitaki tiko ga se mani vakacava sara na drakidrakita ni bula vakailavo ena sotakaya na noda matanitu. E kaya ni oqo e rawa ni vakatakilai ena kena tomani na vuli sega ni saumi kei na vakarautaki ni vodovodo ni basi. Rauta ni 32 na iwiliwili ni gonevuli era na vakarautaki ena valenivuli vou ka mai dola ena mataka nikua. Sa vakamatatataka na matabose ni Real Estate Agents Licensing Board ni sega ni tu vei iratou na kaukauwa me ratou kauti ira ki na liga ni lawa na dau cakacaka butobuto ena volitaki vale. Oqo e kauta tale ga mai na kauwai se cava ena qai caka me valuti kina na cakacaka vakailawaki era vakayacora tiko na sega ni vakalaiseni ena tabana ni volitaki vale. Ia mai kaya na chairman ni REALB, Abdul Hassan, ni rauta ni 20 na kisi ni cakacaka vakailawaki eratou sa vakauta ki na taba ni veivaqaqai ena taba ni ovisa. Ia tukuni ni lailai ni kaukauwa e tiko ena REALB e vakabera na kena qaravi na veivaqaqai. Ena tomani na nona tauri vakavesu e dua na matai yabaki 43 ka beitaki na cala ni nona vakama e dua na vale kei na cala ni laba. E kilakasamitaki o Arvind Chand Rai ni a labata na marama yabaki 35 mai Lami ena ika22 ni siga ni vula sa oti. E qai mai kunei na yago i Fai Yan Chen mai vei ira na liga ni veivueti ena taba ni bokobuka ka ra taleva na nona sitoa ka yaco kina na kama. Salamuria na kena vakayacori na veisele vakavuniwai e vakadeitaki ni a labati na marama oya. Ena qai kacivi tale na kisi oqo ena ikava ni siga ni vula ka tu mai. Ki na qito, sa vakanuinui tiko na matatimi ni Suva ni na tu vinaka tu na ituvaki ni yagona na nodratou prop o Manasa Saulo ni bera ni ikaono ni cewiri ni sotasota ni Skipper Cup. Kaya na manidia ni timi, Nemani Tuifagalele, ni ratou na vinakata me na qito o Saulo ena sota kei Naitasiri ena loma ni rua na macawa mai oqo. Tukuna ni o Saulo e dua ka ratou dau vakanuinui kina. Tomana ni na sega ni rawarawa na qito e namaki me na vakarautaka mai na timi ni Naitasiri. Ia ena mua ni macawa oqo, Suva ena sota kei Tailevu ena rara na Ratu Cakobau ena siga Vakarauwai. Naitasiri ena sota kei Nadroga ena rara na Lawaqa e Sigatoka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.